Tun tprcham sa raan Kchiir Laaika va Mkhatna Samuel maa 5. Pau bule Philistine thungki paurin na plu. Philistine mii rek ki rinpu paurin na plu mhol in pha thung va, mmaanni Ebenezer thungki ngi Asdod pha tdom lamda. Malam 2. Audilli Philistine mii rek ki rinpu plu va tdom da, Dakon inn thu luthi lamda, Dakon beng ngi thi lamda. Malam 3. Ungta mupduk ni jingsun ni Asdod thungki mii rek ki kardel da msut in thungta, mmaan Dakon va mmai ti psut da khung tlupi Mukpu plu angi plom sdat da. Ava leiji mmaanni Dakon va phong da, mdo thik naan mun thu tprip nol lamda. Pdainu mmaanni mupduk ni jingsun prmang ngi kardel da msut in thungta, mmaan Dakon va khung tlupi Mukpu plu angi mmai ti psut da plom sdat nol da. Ungu Dakon luchai le mkhut rek ka kbeng ngi plom sdat da, mdak dat am da. Malam 5. Ava leiji Dakon inn thung ngi klut Dakon thimpu rek le klut mii mkheng ngi Asdod thungki Dakon inn thu tunik pa lut lamna. Malam 6. Ungta ungu Asdod thungki mii rek le paam kul thuk am mii rek hin Mukpu ngi kelsi ngi mkhut khing da poi tirthling le titrit kirvei omlai klung da suk thuk lamda. Malam 7. Ungta Asdod thungki mii rek ki kthuk nong mkheng mdei in thungta mmaanni theda, Israel rinpu plu ava nen nihin eni ka'am da roni me, leija nen na len than ungu nen rinpu Dakon len ruk va kdung reni titrit kirvei nong rek kthuka. Malam 8. Ava leiji mmaanni Philistine paam thungki paam pu rek mkheng on prkuk lam thida mhin neni theda, Israel nau rek rinpu plu va neni tak tprdit randa. Ungbe tak tprdit randa. Israel rinpu plu va nen hin ini ka'am da roni mem, leija nen len than ungu nen rinpu Dakon len ruk va kdung reni titrit kirvei nong rek thuka. Ava leiji mmaanni Philistine paam thungki paam pu rek mkheng on prkuk lam thida mhin neni theda, Israel nau rek rinpu plu va neni tak tprdit randa. Ungbe mmaanni arthawng da, Israel rinpu plu va neni Gath thung ngi ida dok inche. Ava leiji Israel rinpu plu va mmaanni da lamda. Pdainu mmaanni ava tha mthik nol in thungta, khupi thu ka'am mii rek kupsul le Mukpu ngi mkhut khing da trong lamda. Mleija khupi thungki mii khimkhei mo thungki kver pa poi tirthling omlai klung da, tamsu mthlun leiji kdung ngi suk thuk slamda. Ava leiji rinpu plu va mmaanni Ekron tha da thi nol lamda. Pdainu rinpu plu va Ekron tha mdak in thungta, Ekron mii rek ka trap lamda, nen mkheng nga nmii rek thungki tidyo chaak naraan mmaanni Israel rinpu plu nihin thani mdak inna. Ava leiji mmaanni Philistine thungki paam pu rek mkheng on prkuk lam thida, mhin inni thida, Israel nau rek rinpu plu va adap thi dok in tidita, nen le nimi rek in tidion ran ma am na mun thu mam na mun thu ada dok in mleija khupi mkheng pir sida, ava thung va kdung reni rinpu ngi mkhut khing da, kidiau ma mii rek poi tirthling ngi turkon slamda, ung khupi thungki ktrap roli kol lung da. Vali mavang tuniki Mkhatna Samuel maa 5 tprcham ina tu. Opsi Laaika tprcham kriya sakin ke. An kuon sutran na yupi san sa Jisu ni. Amen.